พี่น้อง ป๊าด ออนซอนคลื่นมหาชนอยู่กรุงเทพฯ พี่น้อง เขาเจ้าหลั่งกันโคกโคกไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย สะเลแสดงคู่กันกับระเบียบวาทะศิลป์ บ่ได้ปะทะกันเด้อ บ่ได้ปะทะกัน แต่ตั้งเวทีเฮียงกัน พี่น้อง อยู่ตลาดกินซ่า กินซ่ารังสิต กินซ่ารังสิต บอย ศิริชัยว่า ตั้งคณะมา 9 ปี บ่เคยได้ไปแสดงร่วมกันกับระเบียบวาทะศิลป์ แสดงกับพ่อจักเทื่อ พะนะว่านั่นน่ะ แต่ว่างานประจำปี งานไหว้ครู งานอะไรทำไมไปเสมอบ่ได้ขาด มื้อนี้เป็นโอกาสดี มื้อสันวันชอบ มื้อประกอบวันดี ได้ตั้งเวทีอยู่ข้างกันกับพ่อ เชิญพี่เชิญน้องไปเบิ่งหลายๆ เด้อ วันที่ 24 เมษา อยู่ตลาดกินซ่ารังสิต พะนะว่า คนไปหลายหลาย เพราะว่าแม่นเบิดกรุงเทพฯ เอาโลด อีพ่ออีแม่ก็เอ่ย หมอลำใหญ่สองคณะเนาะ ไปฮอดบอย ศิริชัย แล้วไหว้อ้อยอครูแล้ว แล้วก็ไประเบียบวาทะศิลป์ มันอยู่เฮียงกันเนาะ ก็ไปไหว้อ้อยอครูอยู่ฮ้านระเบียบ พี่น้องเอ๋ย บัดนี้ตอนขึ้นเวทีระเบียบแล้วก็เอาขันตอกดอกไม้ไปสมมาลาโทษอีพ่อเอ๊ะเทิงเวทีพุ้น โอ้ย กระหมอบตอบค้านดีให้ พระแพทย์เต็บขาดีให้ อันละเป็นผู้น้อย พี่น้อง ก็อ่อนก็ยอมใส่ผู้หลักผู้ใหญ่ ไปสมมาลาโทษ ไปขอขมาในมื้อปีใหม่ มื้อ ตรุษสงกรานต์ อันบัดนี้นี่ อีพ่อเอ๊ะแล้วก็อวยพรให้ลูก โอ้ย ให้ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเด้อ ให้เจริญเจริญ จังซี่ล่ะคนสิเลิศเจริญไปหน้า ให้มีความกตัญญูกตเวที พะนะว่านั่นน่ะ บอยแล้วก็ว่าเราบ่เคยลืมบุญลืมคุณ แล้วว่า เห็นฮอยพ่อก้มดู เห็นฮอยครูก้มกราบ ผมเกิดจากระเบียบวาทะศิลป์ บันทึกไว้วันนี้ ผมมีวาสนานำวงของตัวเองมาร่วมกับวงพ่อ เพื่อมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนหมอลำ ภาพที่ปรากฏคือศักดิ์ศรีและบารมีของปู่ระเบียบ พะนะว่า คิดฮอดปู่ระเบียบพุ้นนะ ผู้สร้างวงระเบียบวาทะศิลป์ ก้มเห็นฮอย พ่อให้ก้มดู เห็นฮอยครูให้ก้มกราบ บ่ได้ลืมบุญลืมคุณ พี่น้องเอ๋ย บอยแล้วออกมาจากระเบียบ แล้วก็ยกใส่เกล้าเทิดใส่หัว บ่ได้ลืมบุญลืมคุณจักเทื่อ จังซี่ล่ะคนสิเจริญฮุ่งเฮืองไปหน้า ให้เจริญเจริญเด้อ เขาเจ้าก็สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเนาะ ระเบียบดังขึ้นแล้ว บัดนี้ก็บอย ศิริชัยดังขึ้น เขาเจ้าก็มีเวลาการแสดงกันอยู่ พี่น้องเอ๋ย โอ้ย สนุกเบิ่งสองเวที ยิ่งใหญ่อลังการ ชุดใหม่ล่าสุด บัดนี้เนี่ย โชว์วัฒนธรรม ชุดสีแดงเนาะ บางมื้อวานนี่ชุดสีเขียว บอยนั่งเสลี่ยงมา แอนนั่งเสลี่ยงมา ปานพ่อพญาแม่พญา โอ้ย จะแม่นมีรัศมีเปล่งดีให้ พี่น้องเอ๋ย บัดนี้เมื่อมามื้อนี้ชุดสีแดง ชุดวัฒนธรรมทางอีสานใต้ โตโต สวยงามพระราม 8 พี่น้องเอ๋ย ไม่มีคำตำหนิติเตียนเลย คะแนนเต็ม 10 ให้ 8 แสน ก็ยังว่า มื้อนี้เอาข่าวของหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย ไปแสดงเฮียงกันกับหมอลำพ่อเพิ่นระเบียบวาทะศิลป์ พี่น้องเอ๋ย คนมาเบิ่งกันแตกโคบโคบ ให้พากันฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเด้อ รักษาวัฒนธรรมมูนมังมรดกอีสาน ให้ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมไปได้ไปเรื่อย บ่ให้เสื่อมตายมลายสูญ สืบฮอยตาวาฮอยปู่ ฮีตบ่ให้หมอง คองบ่ให้เศร้า เสาสิมาบ่ให้เก่า ฮีตแต่กก คองแต่เค้า มูนมังผู้เฒ่าเฮานั้นให้รักษา ให้เจริญเจริญเด้อ ผู้ข้าเสียงอื่นคนเก่ามาเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ